Bondzor a tui, Chavyejan, Chavyejanne, é tui é j'ami dou patoué. No vajin aï de Jaouisson, de Coujine, avoué Maria, de Chia Sendzo, o 12 de mé, é pouì me redzouyo de vo je vére é de vére fou que l'an envide d'aprindre o patoué. Che vouite pa, oué, l'é pa tan damadzo, paske no vajin fére un film, é pouì espéro que vajo motra to chin chou o site ame patoué.ch. Aré, voué matin, d'é envide de vo je prézenta fou piti ouévre, oué, que l'a 150 padze, l'é ita écri pe Raymond Vautherin, é l'a nou Lo quin babotse. Aré l'é écri en patoué dou Paï d'Outa, l'é en patoué de Chavyèje, le Val d'Aoste. Porqué d'é yo envide de vo je parla de chin, l'é po chin que l'é prou prou intéressant de vére que l'an o méimo patoué que no, ma que l'an de petite différence. É pouì, intéressant quand voué envide d'aprindre o patoué, de vére d'atre patoué é pouì de controla che l'é vrémin i méimo en patoué de Chavyèje, aré, derin o lexique, l'é intéressant de vére che l'é i méimo patoué ou pa. Aré, chin que vajo fére l'é lére de piti pachadzo, pouì apré vajo fére de commentére su chin que d'é li. Vajo lére avoué a prononciachon de Chavyèje, ma vajo pa proa de to translata en patoué de Chavyèje. Vajo apré dére chin que l'é pa dou patoué de Chavyèje. Aré, to chin que vajo lére, l'é pa en patoué de Chavyèje, l'é en patoué dou Paï d'Outa, dou Val d'Outa. Écride una ouétra a voutro garchon que che trouve via i j'ecoue, en le décriyant tchica to chin que che pache enche vo é derin o veouadzo. Alors, tout ce qui a été dit, c'est pas mal comme en patois de Savièse, sauf garchon. Garchon en patoué de Chavyèje, l'é un bosse, un fils, le fils. Et puis, tchica, tchica, ça veut dire un peu. Aré, en patoué de Chavyèje, l'é un pou, un pou to chin. Continuo. D'é bien troa che sujé tchica drou, a dire lo verèi, porqué me chemblae pluto a una domanda fete esprè pe chai é baghe di j'atre. Mo dèi, j'aio pa de difficultà de fére a par dou parin que l'a chon mena via pe j'ecoue, di moman que iro choe é chen famille. Tchica drou, un pou drou, a dire lo verèi, porqué me chemblae pluto a una domanda fete espresse, en patoué dou Paï d'Outa, l'é espresse, patoué de Chavyèje, l'é esprè. Pe chai le baghe, le baghe chon é tsouje, l'é un viou mo, é chembre que l'é un viou mo arpitan, franco-provençal. É pouì apré, que d'é yo di, di moman que, puisque, étant donné que. Chin l'é intéressant, parce que n'en pa tan de mo, nou pouèn dire puisque en patoué de Chavyèje, ma l'é pa tan bió, me semble que l'é en fransé é pa tan en patoué. Di moman que, l'é ona boua expression patoué.